Azul inelmaden d tnelmadin n uswir amezwaru. Hayy-aɣ didun ɣ temsirt n teɣri d tarrayt, tasugert tis snat, abrid n umurs n tefraddit. Ẓrat tawlaft-ad, ẓrat tawlaft-ad. Ma skaren inelmaden? Ma skaren? Ayyuz, ar ttaran inelmaden ɣ ilugen, ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Ayyuz nnun. Rad nara tawinst-ad ɣ tfelwit. Ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Ad as-alseɣ, ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Ayyuz nnun. Rad nebḍu tawinst-nneɣ f tguriwin, a stt-neẓli, ad neẓli ku taguri d ultma-s. Taguri tamezwarut, ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Ayyuz nnun. Ɣilad rad tesfeldem ad ɣreɣ tiguriwin-ad yat s yat. Tinim man taguri aɣ illa usekkil t. Sfeldat, trarem taynit nnun. Ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Manza taguri lliɣ illa usekkil t? Kiyyi? Ayyuz. Ttaran. Taguri ttaran aɣ illa usekkil t. Manza asekkil t? Yalla, manza-t ɣ tguri-ad? Ayyuz. Ad t-neklu s uzeggaɣ. Ad neklu t s uzeggaɣ. Ayyuz. Ayyuz. Mkli tannayem, lliɣ nufa taguri lliɣ illa usekkil t, nara-t s uzeggaɣ, ad t-id-nessufeɣ, ad t-nara ɣ ddaw n tguri-ad. T. Ayyuz. Ɣilad rad nmatti ad daɣ ntelli s yat tguri lliɣ illa usekkil m. Ad ɣreɣ tiguriwin-ad tiklit yaḍnin. Ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Manza taguri lliɣ illa usekkil m? Yalla, man taguri? Ayyuz. Inelmaden, inelmaden, taguri inelmaden aɣ illa usekkil m. Yalla, manza asekkil-ad, manza m ɣ tguri-ad? Manza-t? Ayyuz. Ad t-neklu s uzeggaɣ. M. Ayyuz. Ayyuz nnun. Ad nessufeɣ asekkil-ad, ad t-nara ɣ ddaw n tguri inelmaden. M. Ad daɣ gitun tteraɣ ad tesfeldem tiklit yaḍnin i tguriwin-ad, tinim man taguri aɣ illa usekkil g. Ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Manza taguri lliɣ illa usekkil g? Ayyuz. Ilugen. Ilugen. Manza asekkil g? Yalla, manza asekkil g? Ayyuz. Ayyuz. Ad t-neklu s uzeggaɣ. G. Nara-t ɣ ddaw n tguri. G. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nmatti ad nɣer tawinst-nneɣ, nɣer awd isekkilen-ad. Ar ttaran inelmaden ɣ ilugen. Ttaran, t, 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 ttaran. Inelmaden, m, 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 inelmaden. Ilugen, g, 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 ilugen. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nmatti ad nara isekkilen-ad ɣ tfelwit, tefrat taɣarast n tirra. Mkelli nessen, isekkilen n tmaziɣt ar ten-nttara ɣ yan uzririg izurn d sin sdidnin. Mkad ad tga tarayt n isekkilen n tfinaɣ, amr yan usekkil lli igan a, ar t-nttara ɣ yan uzririg izurn d yan isdidn. Ad nessenti ad nara t. Ayyuz, t. Ad ttreɣ yan gitun ad yara t. Arat. Ma tennam? Tazgelt, tazgelt. Max? Yuggiz uzririg, ur yuqqr tiddi n usekkil-ad. Ur t-yuri ɣ yan uzririg izurn d sin sdidnin. Ad nara tiklit yaḍnin, yan unelmad ad yara asekkil t. Ma tennam? Ayyuz. Wad iga asekkil ittyaran ɣ izririgen d-yusan, yuqqr izririgen. Ayyuz nnun. Rad nara asekkil yaḍnin, m. Mkelli nenna, yan uzririg izurn d sin sdidnin. Ad ttreɣ yat tnelmadt ad tara m. Tazgelt, imẓẓi, ur tuqqr tiddi n usekkil-ad. Yan yaḍnin ad yara m. Ayyuz, wad yuqqr izririgen, yura-t ɣ yan izurn d sin sdidnin. Ayyuz nnek. Ad nara asekkil yaḍnin, g. Ad ttreɣ yan unelmad ad yara g. Ayyuz. G. Ayyuz. Yura-t, yuqqr izririgen. Yan yaḍnin. Tazgelt. Max? Ikna usekkil-ad, ikna. Ur t-yura s tɣarast lli s d-iqqan ad t sers yara. Tazgelt. Ɣilad rad nmatti ad nara isekkilen-ad ɣ walug-nneɣ. Ad nara asakud, tarayt, nara isekkilen t, m, g. T, t, t. M, m, m. G, g, g. Ayyuz nnun. Tanemmirt nnun, ar tiklit yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.